Rabon mé ngolum kalu na bíra. Ar pa kalu. Paso kandopé. Sé. Kapí kando. Kapí kando ngolu kalu suman. Na masin na ngola ngolu kita. Hello everyone, apa khabar sodong Maina Lagachu YouTube channel ba. Apa éla rupé ingo sina na ngo, jaga angong kolo kita mati ni sé bhaona solilu. Ai gala du mo dokké so. Kai ba jaga angong kolo kita dokké so komai patidung na kai lubito kai. Omarok, omarok, bhaona omarok patidung na. Sé, mane protijogita na. Mote mote lokké gírak bulu Tinsukia tokké Dibrugarh, Tezpur, Guwahati, gute appíng lokké gírak. Dék jagam kanggo kai lubitoka ako kanggo bai. Kala tu kanggo bai lapomang, okaya pé Dekasang, Ayang Ukum, Mépo Ukum, rok resort apa dék dung kaya mana ada. Ulan na kanggél gíku bona. Odokké video dém katé luto last pé. Tanié arokké gate. Kapang itu kapang. Tanié tanié ekdom kampon dress génné abung kalai kangamlamang odokké dangnam kain tínnam kain sé bulukké oga ila dupa kata. Bogoli yampé idang lalu kampo tagla. Tani danger. Supak ngolu Auniati Hotro kangkol gírak main gate. Gípoi arok karang olo. Appíng kam dalam dé kai bi? Kadu dulu. Gípoi. Pak juta kulipoi bona. Sé namghor dé bona arokké appíngé kumdu bona gíné kíni arokké ngolu kumma bona kadu bona. Arat tobé gíma bona ngolu kumma tu. Appíngé kumang arat. Kanggo popé. Sé odokké léké ísingé bottarupé dung gaida odok kara sob gínggél kapolai. Jaga kilis kangkano dak, dumanola dungkan dak. Karang lok okkoi dunga sana ikai. Angin ollung dunga émdak kabeng ngabo. Bona kamata. Asokké gílenyékubong ngolu. Na ara kabo ini kai. Hagai. Aru kaben. Aru kabo pai tu aru, sé kama boni sé. Sé museum dé oblaru. Museum opkan onda. Godapani bulu apin donan kírídé, bulu korom kírídé, bulu juddho laginan masjid kírí dé. Era bulu besan karék to ba. Joymoti ké okké galuk kírídé, bulu apa tu onda dé. Gute Ahom din dok. Sara ase. Sara ase. Sara dupa kabo na. Ahom din dok gute édé bostu dé ongko dé bulu okké bang duna. Kabék toma, kabék toma, baiko ka toma. Ada ratu. Séga bona, ikai. Bona dong tollé met kabla léta. Lo omaruk patidu je. Oh. Hanam bilak ka supak sokké. Gílenyéku bona. Arokké kai bakal mai ka bai sana pé pai. Ikai. Supak ferry kangkol gí. Ferry kai. Nimati Ghat. Ferry ka bai. Atu supakké gílenyéku bona. Alkona koki gílama pido. Tani obosta dé aima. Gari bugílama. Kai ngoni am dam gípati kai. Ha, kangadanggél gípai ko. Pakdanggél tul gé. Pakdang getul bugílama ngom gípai yé bobo. Nai jen mopai bo. Supakké gílenda. Selfie na. Samre kai. Ayang kanda. Scooty lugi ko bona? Ikai. Komolabari. Komolabari Ghat. Émpiyé Komola hai kamana. Émpiyé Komola hai kamana. Ferry dé tu. Aburé lé bona. Brahmaputra. Ferry kílíré. Bojéyamdo. Ayang kanda ferry sé. So, koi kama mé style mo mata mola. Intin no arab. Itanin ko mang mahal ni pa. Sé, oke, attaram bélum ulang, Dekasang sopé píngtak bong supak kalíkpolai. Sé bona Dekasang dé. Dekasang. Gírak bo. Tasé ukumé. Mojara. Sé bol sékon kaiya. Sékon ulta pé una pira. Sé baibu. No, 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 no. Ikaibu. Ira sambo. Moja bonai takse. Ollung. Mane bali ringkili basse bona, ollung bonai ta. So. Nung karík si mane. Nice. What? No. Kapíkat no karík si mane. Na masin nang kita. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। I love you. Karík si mane nang kangkuru supai. So guys, sé bona Dekasang. Ké ngolu supak. Gílen bona. Tanié kama. Majuli member géro. Majuli member. Kangkol géro. Bal sékon kai, kapola. Yébu sé sanare, okay, are ra. तो रुको ज़रा, सबर करो। Sé, bénar, okay, bilang jen. Goru. Nice, nice. Drama tonight. O, pirtana, o, kore pa kalun. Paso kando. Sé, kai bolle dang kita no kaluk dan kangkulé. Moja. Nice. Moja na kaiya. Mangaro rak jurang mango. Jurang gílé ta go ba. Bola bola aru morung ku pai kaiya. Bola bola morung ku. Bonai rungku na. Rabonbí ngolum kalu na bíra. Ei kaiya. Rabonbí lagasung ira. Lagasung na. Kalu ngolum naru ikiru namdung na. Sérokké langír na. Abu sé bottarak. Supak Dekasang lokké gílen nangkula Ayang Ukum dé budak ikai. Ayang Ukum. Oko ayang iruson kangkol budak ikai ya. Sé oko ayang mane tatpai. Kai bulum kindak bon sok tanié. Ayang Ukum mane oko bona ro bola ipé mane appíngé milatkíl durak bona bol jaga bo. Ayang Ukum. Ayang Ukum tak bona. Supak bola. Oko. Bola. Mépo Ukum Ayang Ukum bali aki opé dubo. Kangabdanggél gípaiku gídang sé kai. Time é okkai ka 3 baji ka ba sírok gílen. So supak gípai. Bírak jaga sé kata. Anoké sogél gírak. Supak Ayang Ukum sop píngatak bong odokké moja moja bonai émna métak ayang ong kandopé érém pila Ayang Ukum émník tak bona. Ayang ayang ong kando bonaila métak odok kajo ko kalíkpolai. Majossé pilé bona odokké ísing among émbulum moja moja létak. Oro ukum kírírém rui kírír bonai. Moja rakse bulu Ayang Ukum dé bo. Ang kita gua lu. Ukum gua pila Ayang Ukum ník tak gua kaya. Ayang Ukum. Ara sob gamar lang kai. Doko tíngko pak dung restaurant pak bonaitak kangkano dak odokké kikono odoi abung asin dung. Oke, dumanola dungkan dak bona jaga sé. Supak ngolu direct ukum gíyékubong, jagam kangabtobong Ayang Ukum kanggé gírakkubong odokké tang dungkang. Oko dungkang kai? Mépo Ukum té dupak kang. Mépo Ukum dungkang. Labi ka abung da. Mane bolop gari dung mai kaya. Gari. Bélati nang ngolu kita tu gari lénggéla. Pila dupak kaung bong, Mépo Ukum dé kai. Mépo Ukum, Mépo Ukum. Oh, Mépo Ukum. Ayang Ukum dém kato Mépo Ukum dé dungka bona. Odokké sogilo video ém finishing lagi. Like, comment, share aru padu paru bai. Padu paru lugla. Ei kai aru kaku next video lo silang kupé. Odokké silok video ém sogong énukyé bong kapak kara kamu like, comment, share and subscribe lugbilang. Bye bye guys.